تریجھا سپارہ، کتنا سپارہ ہے؟ سورۃ البقرہ۔ سورۃ البقرہ دا آخری رکوع۔ مالکِ کائنات نے اعلان فرمایا، بندے کوں ݙسے، بندہ روندے نا، آہدے مالکا وزن زیادہ ہے، ڳنڈھڑی چودی نئیں، کتھوں آ ڳئے اتنی وزن؟ اتنی وزن، میری طاقت توں وزن کتھوں زیادہ آ ڳئے؟ ہݨ جیڑھا کوئی بے نیاز ݙسے، قرآن اوندی ترجمانی کیتی، اگر اجازت ہووے تے پڑھاں قرآن۔ مالکِ کائنات نے اعلان فرمایا، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها۔ ایندا معنیٰ سݨ، مالکِ کائنات فرمایا، اساں کہیں دی طاقت کولوں اوندے اتے وزن زیادہ نہیں ݙیندے۔ اللہ ول اے کتھوں آ ڳئے وزن؟ اے وزن کتھوں آ ڳئے؟ اعلان تھئے، فرمایا، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت۔ اوئے جیڑھی کمائی کریندا رہ ڳیا ہاویں، سود دا پیسہ کٹھا کیتا ہاوی، رشوت کھادی ہاوی، دھیاں دے حق مارے ہانی، رستے کھڑ کے موٹر سائیکل کھسیندا ہاویں، اے ساری بیماریاں کٹھیاں تھین، اڄ وݙی ڳنڈھڑی بݨ ڳئی ہے، ہݨ چا۔ اتھاں چواوݨ والا، چواوݨ والا۔ قاری صاحبا، کیویں نہ ہوسن چواوݨ والے؟ اے میݙے 12 پتر ہن۔ اساں، میݙے 12 پتر ہن۔ میݙی بڑی دہشت ہے علاقے دے وچ۔ جیڑھے پاسے ونڄوں اساں داب ݙینے ہیں۔ لوک ݙردن ساݙے کولوں۔ اے کݙے ویسن؟ میکوں ہک نوجوان ٻول پئے، اساں 18 بھرا ہیں۔ 18 بھرا ہیں۔ مہربانی سئیں، اللہ راضی ہووے۔ 18 بھرا ہیں، ساݙا کوئی وال ݙنگا نہیں کر سڳدا۔ ہݨ میدانِ محشر لڳا پئی، حال پیا ݙینا میدانِ محشر دا۔ بندہ روندا پئے، ڳنڈھڑی سر دے اتے، وزن زیادہ ای، روندا ودئی۔ آہدے مالکا اجازت ݙے، میں اپݨے بھرا کوں سݙاں۔ میرے نال ڳنڈھڑی چواوے، اڄ ڳنڈھڑی نہیں چودی، میرا ویر آوے، میرے نال ڳنڈھڑی چواوے۔ بے نیاز نے فرمایا، ونڄ، میدانِ محشر لڳا پئی، اڄ جیڑھا تیری مدد کریندے کرے۔ ہݨ رب دا قرآن فرمیندا پئی، بندہ روندا ویندے، کہیں ویلے اونکوں اپݨا سامݨے بھرا نظر آئے۔ جیڑھے ویلے بھرا کوں ݙٹھے سی سید بادشاہ، او سݨو اللہ دا قرآن، جیڑھے ویلے بھرا کوں ݙٹھے سی، ݙیکھ کے خوش تھی پئے۔ آہدے ہݨے بھرا کوں سݙینا، ڳنڈھڑی چویسی۔ بھرا کوں رو کے سݙ مارے سی۔ آہدے لالا، ڳنڈھڑی چودی نہیں۔ آ مہربانی فرما، چواویں ہا۔ اوئے بھرا کوں سݙ مارے سی۔ اللہ دے قرآن ݙسے، ہݨ بھرا کیا جواب ݙتے؟ اوندی ترجمانی قرآن کیتی، اگر اجازت ہووے تے پڑھاں قرآن۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ سئیں واہ۔ بندہ روندا ودے، بھرا کوں سݙیندا ودے۔ اڄ آہدے میݙا فلانا یار ہے، دوست ہے، میݙے وزن چویسن۔ اے دنیا داری ہے نی، اے دنیا داری دے اتے تیں چوری کیتی ہے، ڈاکہ مارے، راہزنی کیتی، موٹر سائیکل کھس کیتی وی۔ پولیس تیکوں چا ڳئی تھاݨے تے، پچھوں سردار دا فون آ ڳئے، خیال کریں پرچہ نہ کریں، میݙا اپݨا بندہ ہے۔ آہا، پرچہ نہ کریں، میں آپ فیصلہ کریساں انہاں دا۔ اوئے توں کوݨ ہیں فیصلہ کرݨ والا؟ اوئے رب دا قرآن آہدے، نبی دا فرمان آہدے، چور دا ہتھ کٹ، توں کوݨ ہیں فیصلے کرݨ والا؟ حق تے ایہ ہے، سردار دا حق ہئی کہ جنہاں بندے چوری کیتی ہے، اونکوں پکڑوا کے سامݨے کھڑا کے اوندے ہتھ کٹواوے ہا، تاکہ امن تھیوے، علاقے دے اندر سکون آ ونڄے ہا۔ آ سماعت فرما، ایہو جئے سرداراں کوں میں ہک جملہ ݙیندا رہنا، اگر اجازت ہووے تے پڑھاں۔ او زردارا، زر دے ماݨ اتے۔ ایکوں آہدن زر، کیا آہدن؟ زر۔ اے دولت ای، پیسہ ہے، چار پیسے اڄ آ ڳئن، اڄ گودا بݨیا ودے۔ آ سماعت فرما، ایہو جئے لوکاں کوں میں آہدا رہنا، او زردارا زر دے ماݨ اتے، اوئے نہ ظلم نواں توں نیتا کر، کر چاک گریباں غربا دا، کدی نال پیار دے سیتا کر۔ واہ واہ۔ اوئے سݙوا کے اپݨے دیرے تے۔ واہ واہ، سبحان اللہ۔ سݙوا کے اپݨے دیرے تے، نہ خون غریب دا پیتا کر۔ مشتاق آہدے متاں غرق تھیویں، کجھ خوف خدا دا کیتا کر۔ واہ واہ۔ ول پڑھاں؟ ول پڑھو۔ او نوجوانو، اللہ تہاݙی زندگی برکت پاوے۔ واہ سئیں، ول پڑھو۔ اللہ گواہ ہے، اگر ایہ نوجوان برادری ساری ہیں پاسے چلی آوے تے دنیا تے برائی مک ویسی۔ اے سارے کم کریندے نوجوان، ٻڈھے تے کون ٻڈھے تے۔ اللہ گواہ ہے، جے اگر نوجوان سارے ہیں پاسے ٹر پوے نا، عشقِ مصطفیٰ والے پاسے، خوفِ خدا والے پاسے، دنیا تے برائی مک ویسی۔ آ میں عرض پیا کرنا، او زردارا زر دے ماݨ اتے، واہ۔ اوئے نہ ظلم نواں توں نیتا کر، کر چاک گریباں غربا دا، کدی نال پیار دے سیتا کر۔ اوئے سݙوا کے اپݨے دیرے تے، نہ خون غریب دا پیتا کر۔ مشتاق آہدے متاں غرق تھیویں، کجھ خوف خدا دا کیتا کر۔ واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ، کیا بات۔ آہدے میں ہݨے بھرا کوں سݙینا۔ ہݨ سݙے بھرا کوں، بھرا کوں جواب ݙتے۔ ہݨ سݨ، اگر اجازت ہووے تے پڑھاں قرآن۔ واہ واہ۔ يوم يفر المرء من أخيه. سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ سئیں واہ۔ دل کھول کے آکھ۔ سبحان اللہ۔ بھرا کوں سݙیندے اورتے، بھرا او ویندا پئی پرتے، فرار تھیا ویندے۔ اوندا حق ہئی، بھرا سݙیندا پئے، آوے ہا ذرا، نیڑے تھیوے ہا، ہݨ ݙر ڳئے۔ اے دنیا تے نہیں جو بھرا کوں سݙیسی، اتھاں تے چار پیسے نال جان چھٹدی پئی ہے۔ ہاں بھئی، توں ایس ایچ او کوں ݙیساں لکھ روپیہ، 2 لکھ ݙیساں، جان چھٹی رہسی۔ بھرا سارے نال تھی پن، چور کلھا ٹیوں ٹیوں لائی ودے، 10 بندے ساتھ دے کٹھے ودن۔ اتھاں رحمت خدا دی۔ مسلمانو، اگر رب راضی تھی پووے تے ٻیڑے پار، نہ تے ٻیا کوئی چانس کائنی ٻیا۔ اتھاں کوئی چانس کائنی۔ ٻیا کوئی چانس کائنی بچݨ دا۔ میرا سردار غور فرماویں۔ بندہ رو کے سݙ مریندے بھرا کوں، بھرا فرار تھیا ویندے۔ ہݨ کݙے ویندا پئیں توں؟ آ، ہݨ مر ڳئی، چوا ڳنڈھڑی ول۔ ہاں، اتھاں دنیا تے توں شابش کہنا، شابش، شابش۔ ہݨ چوا بھرا نال ڳنڈھڑی۔ بھرا ٻئے پاسے منہ کیتی ویندے۔ ول منہ کریندے اپݨی اماں دو، منہ کریندے اپݨے ابے دو، رو کے سݙ مریندے، آہدے، وأمه وأبيه۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قبلہ حافظ ہے۔ واہ۔ امی کوں سݙ مریندے، ابے کوں سݙ مریندے، اماں تے بابا نال نہیں آندے۔ آہدے، پترا، اساں تیکوں کائنا آکھیا سے جو توں دھیاں دے حق ودے ماری۔ اساں تینوں کائنا کہ جتنی بابا ڳیا گزرا ہووے، پتر کوں کݙاہیں گندی مت نہ ݙیسی۔ گندی مت نہ ݙیسی۔ مسلمان، ذرا غور فرما۔ اماں بابا بول پئے، میرا بچہ، کجھ ہیوی تے سانوں ݙے۔ مایوس تھئے اماں تے بابے کولوں۔ ول منہ کریندے اپݨی گھر والی ݙو۔ کیں ݙو منہ کریندے؟ جیڑھی گھر والی واسطے توں ناز تے نخرے اوندے پورے کرݨ واسطے ہر قسم دی برائی کر کے اوندے سامݨے پوریاں چیزاں کریندے۔ رستے دے موٹر سائیکل کھسی، پیسہ مݙی مڑا کے، بھئی میں چنڳی کوٹھی بݨاواں، میݙی گھر والی خوش تھیوے، میݙی اولاد خوش تھیوے۔ ہݨ گھر والی کوں خوش کرݨ واسطے سارے پروگرام بݨائے نی، اولاد کوں خوش کرݨ واسطے سارے کم کیتے نی۔ ہݨ آخرت دا ویلا ہیوی، آخری ٹائم ہے، میدان محشر ہیوی۔ ہݨ او انہاں کوں سݙ مریندے، گھر والی کوں سݙ مریندے۔ جیویں سݙ مارے، گھر والی کیا کیتے؟ آ ذرا غور فرما، وصاحبته۔ سبحان اللہ۔ ول منہ کریندے، وبنيه۔ اولاد، اولاد چھوڑی ویندی ہے، اولاد۔ او جیڑھے ویلے سارے چھوڑی ویسن، ول کیڑھی شے دی وݙائی ہے؟ سبحان۔ جیڑھلے تیکوں اتھاں ساتھ ہی کہیں نہیں ݙیوݨا، تیکوں بھراویں نہیں ساتھ ݙیوݨا، تیݙی گھر والی ساتھ نہ ݙیسی، اماں تے بابا ساتھ نہیں ݙیندا پیا، رشتہ دار چھوڑ ڳئے، ول کیوں پیا کریندے؟ خیال کر، ڳنڈھی اوہا کٹھی کریں جیڑھی چا سڳیں۔ ڳنڈھی اوہا کٹھی کر جیڑھی چا سڳیں۔ اڳوں چواوݨ والا کائنی۔ اے دنیا دا دستور ہے، جݙاں اوکھا ویلا ہووے، دنیا دے اتے وی کوئی اوکھا وقت آ ونڄے، پچھے اپݨے چھوڑی کھڑے۔ اگر بابا بیمار تھی ڳئے، چند ݙینہہ واراں چھوٹا پیشاب، وݙا پیشاب نکلدا پئے، تے پتر کھڑا آہدے، اماں، میکوں بابے کولوں بو آندی ہے، توں آپ ٻہہ۔ کیوں وے ظالما، جݙاں توں چھوٹا ہاویں، بیمار تھیا ہاویں، تے بابے تے تیݙے کولوں بو نہ کیتی ہئی۔ ابا تیکوں چا کھڑدا ہئی، بھاویں پیشاب کر ݙیندے ہا، کپڑے خراب تھی ونڄن ہا، بابا چائی کھڑے۔ مولانا صاحب کولوں گھن ڳئے، قاری صاحب، پیر سائیں، مہربانی فرماؤ، دعا منگو، میݙے پتر کوں اللہ صحت ݙیوے۔ او تیݙی صحت دیاں دعائیں ودا منگدے، توں اوکھے ویلے کم نہیں آندا۔ مصیبت دے ویلے بابے دے کم نہیں پیا آندا۔ مسلماناں، جے ابا موجود ہیوی، اوندی قدر کر، سنڄاݨ، بابے دی عظمت کوں سنڄاݨ۔ اڄ پچھ ساݙے ٻال حسنات کولوں، جیندا بابا جدا ہے، جیندے چہرے کوں ݙیکھݨ دے نال ایں ساݙے عزیز کوں کامل حج دا ثواب ملدا ہئی۔ مسلمانو، اڄ اوں نعمت کولوں محروم ہو ڳئے۔ آ میں عرض پیا کرنا، میں سٹیج محمدی پیا درانا، جو وکھرے جگ توں رتبے، عظمت۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ آواز کھول یار، او وکھرے جگ توں رتبے، عظمت وکھری ہے۔ توں دنیا پھر لے، پیو دی شفقت وکھری ہے۔ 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 پیو دی ہلا شیری شیر بݨا ݙیندی۔ کنڈ تے تھاپی مار دلیر بݨا ݙیندی۔ وکھرے لاݙ، آکھو نا سبحان۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ جگ توں لاݙ محبت وکھری ہے۔ توں دنیا پھر لے، پیو دی شفقت وکھری ہے۔ اللہ دا قرآن فرمیندا پئے، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اللہ دا قرآن فرمیندا ہے، مالک کائنات نے فرمایا، وقضى ربك ألا تعبدوا، محبوبا تیرے رب دا آرڈر آ ڳئے، نہ عبادت کرائے مگر اللہ دی۔ اللہ دی عبادت دے بعد وبالوالدين إحسانا، اپݨی اماں تے بابے دے نال بھلائی۔ بھلائی۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ بابے نال بھلائی۔ بھلائی کرائے۔ اڄ اماں بابا موجود ہیوی، انہاں دی قدر سنڄاݨ، انہاں دی عزت کر، احترام کر۔ اے جیڑھلے ٹر ویسن، دنیا دے دھکے لڳسن۔